أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Иншааллагь, биз сёйлежекбиз. Кёбюсю гьалда муъминлер агьамият да этеген, амма бирлери хантав болуп къалагъан, ибадатланы арасындан айрыча сыйлысы болгъан тагьажжуд намазлар къылмакъ, гечени тирилтмакъ, Аллагьны алдында гече ортада туруп, Аллагьгъа ибадатлар этмакъ, дуалар этмакъ. Шону гьакъында Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам не айтгъан? О гече вакъти туруп, Аллагьны алдында намазлар къылмакълыгъынг, дуалар этмакълыгъынг, Аллагьны алдында токътамакълыгъынг, о бир хас тепсидир деп айта, Аллагьны валилерине яйылагъан, онгарылагъан. О саялы биз де къаст этейик, къардашлар, гьали болгъунчагъа гечелер турмай эдик буса, эртен намаз чакъыргъынча алдын ерли уянмай эдик буса, гьали энни, иншааллагь, шу дарсдан сонг, эшитген сонг, тынглагъан сонг, гечелени турагъанлардан, тирилтегенлерден, хантав болмай, шу сыйлылыкъгъа етишмеге къаст этгенлерден болмагъа Аллагь барыбызгъа да насип де берсин, тавфикъ де берсин, насип этсин. Гьали энни Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам шу гечени тирилтмекни гьакъындан сёйлеген гьадислерин эсгерейим. Имам Муслим гелтирген, رحمه الله، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. Расулуллагь айта саллаллагьу алайгьи ва саллам: Рамазан айны оразасы борч ораза. Рамазан ай лап да сыйлы ай. Шеклик ёкъ, тюгюлмю? Расулуллагь айта саллаллагьу алайгьи ва саллам: Рамазан айдан сонг лап да сыйлы ай, оьзюнде ораза тутмагъа сыйлы болгъан къайсы айдыр? Шагьруллагьил мугьаррам, мугьаррам ай деп айта. Аллагьны айы мугьаррам ай, лап сыйлы ай дей Рамазан айдан сонг, экинчи даражада. Ва сонг Расулуллагь айта саллаллагьу алайгьи ва саллам: Аллагь борч этген борч намаздан сонг лап да сыйлы намаз гече туруп къылагъан тагьажжуд намаз деп. Гьали энни о ратибат намазны гьакъындан гелген гьадислер де бар. Гече туруп къылагъан къиямул лайли деп айта дагъы, гечени тирилтеген намазлар, тагьажжуд намазлар. Оланы гьакъындан да гелген гьадислер бар. Гьали бизин мазгьабдагъы имамлар къайсы гьадислер гючлю? Ратибат намаздан гьакъындан гелгенлери гючлюмю, къиямул лайлиге гелгенлери гючлюмю, тагьажжуд намазгъа? Мизан терезеге салгъан заманда ратибатлар артыкъ деп айта. Фарз намаздан сонг лап да сыйлы намаз, фарз намазны алдындан, артындан къылынагъан намазлар шексиз кюйде лап сыйлы. Биз илмуну, бу гьукмуну алма герекбиз гьар заманда да, гьадисден гьукму алып къойма бизин ихтиярыбыз ёкъ. Неге ёкъ десегиз, биз мужтагьидлер тюгюлбюз. Бары да гьадислени де чёплеп, бары да гьадислени де билип, оланы барын да мизан терезеге де салып, къайсы гьадис къайсы маънагъа тюзлейгенин, ону гьукмусун чечмеге мужтагьид болма герекбиз. Биз бирибиз де мужтагьидлер тюгюлбюз. Мужтагьидлени илмуларын да тийишли кюйде англап да, ахырына етишип де бажармай турабыз. О саялгъа мужтагьидлер не деп айтгъан бизин Шафии мазгьабда? Гьар мазгьабда имамланы сёзлери башгъа-башгъа болмагъа бола. Бизин мазгьабда лап да сыйлы намаз фарз намаздан сонг, имамларыбыз айта, ратибат намазлар. Ратибат намазлардан сонг лап да сыйлы намаз къайсыдыр? Гече туруп къылагъан тагьажжуд намаз деп айта. Ондан сонг геле деп айта. Имам Табарани гелтирген гьадиси бар, Ибну Масъуддан гелген, رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فضل صلاة الليل على صلاة النهار كفضل صدقة السر على صدقة العلانية. Сизин, деп айта, шо гече туруп къылагъан намазыгъызны сыйлылыгъы гюндюз вакъти къылынагъан оьзге сюннет намазлардан эсе, яшыртгъын этген садагъа не къадар сыйлы буса, ачыкъдан этген садагъадан шончакъы къадар сыйлыдыр дей, гече туруп къылгъан намазыгъыз, эртен гюндюз вакъти къылгъан намаздан эсе. Яшыртгъын этген садагъаны кёп савабы бар, кёп даражасы бар. Закатны береген заманда ачыкъдан бермеге сюннет деп айта. Ачыкъдан, халкъ гёрсе де, билсе де ярай закатынгны берегенлигин. Башгъа бермейгенлер де эс тапсын учун. Гёзйоманлыкъ учун этсе, биринден де пайда ёкъ. Гёзйоманлыкъ этмей, закатны ачыкъдан этмеге сюннет дей, башгъа закатын чыгъармай хантав болуп турагъан бусурманлар да эс тапсын учун, Аллагь борч этген фарзын чыгъармагъа. Амма садагъа эте муса, нечик айта, онг къолунг берген затны сол къолунг да гёрмесин деп айта. Энни о гёрсетмей болмай, гёрмей деген маъна муну яшырсын деген маъна тюгюл, халкъ билмесин. Сен этеген садагъангны халкъдан яшырып эт деп айта. О саялгъа о дагъы да гьадис бар эди, къардашларым. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам тавланы яратгъан заман ер юзю топуракъ. Шу онг якъгъа, сол якъгъа, шу токътамай чайкъала, ер тербенип тура болгъан дюньяланы уьстюнде. Сонг Аллагьу Таала ер юзюнде тавланы яратгъан. Тавланы жабаргъа шу гийиргенде, ер юзю чайкъалагъаны, ер тербенегени токътагъан. Малайиклер ажайып болуп сорагъан: «Тавлардан гючлю зат бармы, Есим Аллагь, сен яратгъан? Тавлардан гючлю зат ёкъдур», — деп айтгъан. Олагъа: «Тавлардан гючлю зат бар, темир бар, тавдан да къатты, гючлю», — деген. «Темирден гючлю зат бармы?» — дегенде, «От бар», — деп айтгъан. От темирни ирите. «Отдан гючлю зат бармы?» «Отдан гючлю, — деп айтгъан, — сув. Сув гючлю, — деп айтгъан, — отдан эсе. Неге тюгюл эсе, сув булан отну сёндюрюп бола». «Сувдан гючлю зат бармы?» — деген заманда, «Бар, — деп айтгъан, — ел гючлю сувдан да», — деп айтгъан. Неге? Сув нечакъы гючлю буса да, ел о сувну онг якъгъа да, сол якъгъа да алып барып, бир ерлени батылта, бир ерлеге балагь гелтире. «Ел гючлю», — деп айтгъан. «Елден гючлю зат бармы?» — деп малайиклер Аллагьу Таалагъа сорагъан заманда, «Бар», — деп айтгъан. «Елден де гючлю, — деп айтгъан, — муъмин гиши яшыртгъын берген садагъасы». Неге? Неге тюгюл эсе, яшыртгъын берген садагъа Аллагьны ачувланмакълыгъын басылта. Аллагьу Таала бир халкъгъа ачувлангъан буса, балагь салма тура буса, шо бир адам яшыртгъын садагъа берген заманда Аллагьу Таала шо елни къозгъап, еллер булан бир балагь гелтирип къойма турагъанда, бирев бир яшыртгъын садагъа этген заманда, шону яшыртгъын садагъасыны берекетинден Аллагьу Таала ачувланмакълыгъын тайдырып къоя деп айта. Яшыртгъын садагъа елден де гючлю дей. О саялгъа шу яшыртгъын садагъа ачыкъ садагъадан не къадар сыйлы буса Аллагь янында, шо къадар сыйлыдыр дей гюндюз къылгъан намазлардан эсе гече туруп къылагъан тагьажжуд намазы. Дагъы да имам Табарани рагьимагьуллагь Самуратдан радияллагьу ангьудан гелтирген гьадисинде бу айта: «أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نصلي من الليل ما قل أو كثر ونجعل آخر ذلك وترا». Бизге Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам буюрду дей. Биз гече туруп, аз буса да, кёп буса да, гече туруп биз намаз къылыгъыз деп айтып, бизге намаз къылмакъ булан буюрду дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ва шо гече къылагъан намазланы лап ахырынчысын витру намаз этип, витру намаз булан битдирмакъ булан да буюрду бизге Пайхаммар дей саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къардашлар, витру намаз бек сыйлы намаз. Витру намазгъа имам Абу Гьанифа важип деп айтгъан, борч намаз деп айтгъан. Фарз деп айтмагъан, важип деген. Имам Абу Гьанифа мазгьабда важипни де, фарзны да башгъалыгъы бар. Шончакъы да Абу Гьанифа мазгьабдагъы адамлар яссы намаздан сонг витру намаз къылмай къойса, гюнагьгъа гире. Бизин мазгьабда гючлю сюннет витру намаз. Шо витру намазны гече турмай къаларман тагьажжудлагъа деп къоркъагъан гишиге яссы намаздан сонг къылып ятып къалмагъа сюннет. Гече тагьажжуд намазлагъа тураман деп умут этеген, шогъар онгарылагъан адамгъа яссы намаздан сонг витруларын къылмай къоюп, гече тура тагьажжуд намазлар къылмагъа, къыла, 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 къыла тагьажжуд намазларын, битдим, тагьажжудланы къылып битдим деген заманда, ахырынчы намазын витру намаз къылып, шону булан тамам этип къоя гечесин. Асгьабаланы гече туруп болмасбыз деп тартынагъанлары шо витруну яссы намаздан сонг къылып ятып къала болгъан. Амма турмагъа белсенгенлери арасында яссы намаз къылып битген сонг ратибатын къыла болгъан, витрусун къылмай болгъан. Витруну къачан къыла? Шо шагьардан тургъан вакъти бар чы, ораза тутагъанда шагьардан турабыз чы. Шо вакъти гечени ичинде, арасында лап да сыйлы заманы деп айта. Ахырынчы, уьчюнчю пайы гечени. Шо ахырынчы, уьчюнчю пайы гечени лап сыйлы заман. Айрыча баракатлы, айрыча сыйлы заман. Эгер де сен яссы намаздан сонг ятып, къалкъып, юхугъа, шулай терен юхугъа бир гиришип уянсанг, уянгъандан сонг сен тагьажжуд намаз къылма ихтиярынг бар. Яссы намаздан сонг ятып бираз къалкъып турдунгму? Ихтиярынг бар. Сен уже сагъа тагьажжуд, шо къылгъан намазынг сагъа гече туруп къылагъан тагьажжуд намаз къылмакъны савабы бола сагъа. Англашылды чы, къардашларым. Гече яссы намаздан сонг ятып юхлап къалгъан бусагъыз, бираздан уяндыгъыз, барып йиберип намазгъа жувунуп, эки ракаат намаз къылсанг, сен шо тагьажжуд намазны гьакъындан сёйлеген гьадислер ёкъму? Бары да савабы сагъа геле, къардашларым. Амма гечени лап да сыйлы вакътиси къайсыдыр деп айтсагъыз, сулусул ахир. Ахырынчы уьчюнчю, уьч пайдан ахырынчы уьчюнчю пайы лап сыйлы вакътиси деп токъташдырылгъан гьадислерден. Имам Бухари, Муслим гелтирген гьадис, رحمهم الله، عن عائشة رضي الله عنها قالت: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه، أي تتشقق وتورم، فقلت له: لم تصنع هذا وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا. Аишат, муъминлени анасы, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны агьлу байти айта: Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечелерде туруп, тагьажжуд намазларда ончакъы узакъ заман эретуруп тура эди, узакъ заман къыла эди тагьажжуд намазланы. Узакъ заман эретурмакълыгъындан Расулуллагьны аякълары шишип къала эди. Адам узакъ заман олтурса, автобусда, маршруткада аякълары шишип къала. О маршруткада, автобусда олтурмай болгъан, Аллагьны алдында тагьажжуд намазлагъа эретура болгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Узакъ эретурмакъдан сув тутуп къала болгъан, аякълары шишип къала болгъан. Аишат айта, языкъсынып Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам, аякъларына къарап, языкъсынып айта болгъан Аишат Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи васаллам: «Шулай негер этесен? Аллагь сени алда этген, артда этежек гюнагьларынгдан барысындан да Аллагь гечгенчи сенден, я Расулаллагь, шолай негер этесен?» — деп, агьлюсю Аишат айта эдим дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта эди дей: «Гьей, Аиша, мен сюймейменми дагъы Аллагьгъа, Аллагь магъа берген чакъы ниъматлагъа шюкюр этген къулларындан болмагъа мен сюймейменми дагъы, я Аиша?» Лап да бек Аллагьгъа шюкюр этген адам дюньяда кимдир? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Инсанланы бийи де болгъан, бир инсан да этип болмайгъан шюкюрланы этмеге Аллагь оьзюне тавфикъ берген адам да болгъан. О саялгъа Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам: «Мен кюллю пайхаммарланы бийи де дюрмен. Аллагь магъа Къуранда сююнч де берген, алда этген гюнагьлар, артда этежеклер де гечилген деп де билдирген. Паппарахат ятып юхласам да ярай», — деп ятып юхламагъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам туруп, тагьажжудларда эретура туруп, аякъларын шишдирип токътай болгъан. Аишат айтгъан заманда: «Гьей, Аишат, мен Аллагьу Таалагъа шюкюр этеген къуллардан болмагъа сюймейменми дагъы, я Аиша?» — деп жавап бере болгъан. Саллаллагьу алайгьи васаллам. О саялы, къардашларым, ким адам деп айта, гечени туруп, тагьажжудлар булан, ибадатлар булан безендирип, шо ишни даим этип юрютеген адам, шо адам женнетлеге де гьисап-суалсыз гирмеге умут бар деп айта. Женнетге гьисап-суалсыз гирмеге умут бар, гече тагьажжуд намазлагъа турагъан, гечесинде уянагъан адамлагъа. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны гьадиси бар. Имам Байгьакъи гелтирген. أنه قال: يحشر الناس على صعيد واحد يوم القيامة، فينادي مناد فيقول: أين الذين كانوا تتجافى جنوبهم عن المضاجع؟ فيقومون وهم قليل، فيدخلون الجنة بغير حساب، ثم يؤمر بسائر الناس إلى الحساب. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Къыямат гюн халкъны барысын да бир авлакъ майдангъа гьайдажакъ», — деп айта. Къабурлардан туруп, тургъан заманда бир авлакъгъа жыяжакъ халкъны, дей. О заманда Аллагьу Тааланы буйругъу булан бир къычырагъан бир тавуш булан бирев къычырып айтажакъ, дей: «Къайдадыр олай адамлар, оьзлер гечелеринде къабургъаларын тёшеклеринден айырып туруп, Аллагьны алдында тагьажжуд намазгъа токътайгъанлар? Къайдадыр?» — деп айтып, шо тавуш булан къычыражакъ, дей. О заманда тагьажжуд намазгъа тургъан адамлар, деп айта, олар нече де аз болар, дей, Арасат майданда. Олар нече де аз болар дей. О тагьажжуд намазгъа турагъан адамлар эре туражакъ дей. Эре туруп, эре тургъан заманда олагъа сонг буйрукъ берилежек дей. Гьали энни сиз туругъуз, женнетлеге гиригиз деп айтажакъ дей олагъа. Шо тагьажжуд намазгъа тургъан адамланы гьисап-суал башлагъынчагъа алдын ерли женнетлеге гийиргенден сонг, къалгъан халкъгъа буюражакъ дей, гьисап-суалгъа эре туругъуз, гьазирланыгъыз деп айтып. Гёрдюгюзмю? Не болуп токътады? Гечелер тагьажжуд намазлагъа турагъан адамлагъа, иншааллагь, женнетлеге гьисап-суалсыз гирмеге умут бар. Аллагь къабул этсин, тавфикъ берсин. Гечелер туруп тагьажжуд намазлар къылмакъ Аллагьгъа инсанны бек ювукъ этеген амаллардандыр. Ва инсанны гюнагьларындан чаягъан амаллардандыр. Огъар токъташдырып гелтирген гьадислеринден имам Тирмизи гелтирген гьадис Абу Умаматдан, радияллагьу ангьу, анин набийи саллаллагьу алайгьи ва саллам, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «عليكم بقيام الليل، فإنه دأب الصالحين قبلكم، وقربة إلى ربكم، ومغفرة للسيئات، ومنهاة عن الإثم». Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Вёрегиз сиз, гече туруп тагьажжуд намазлар къылып, гечени тирилтмекни юрютюгюз. Шону къоймагъыз. Сизден алда гетген салигь, Аллагьны яхшы къулларыны адаты эди шо». Гечелер туруп Аллагьгъа ибадат этеген хасияты алдынгъы яхшы адамланы хасияты эди. Сизге шо Аллагьгъа ювукъ болмакълыкъдыр, сизин гюнагьларыгъызгъа чайынмакъдыр, гюнагьларыгъызгъа капарат болмакъдыр, гюнагьлардан гери урулмакъдыр о сизге дей. Ай, машааллагь, ону маънасы недир? Тагьажжуд намаз Аллагьгъа сизин ювукъ эте, сизин гюнагьларыгъызны тазалай, капарат эте ва гюнагьлардан сизин сакълай дей. Гюнагьлар этгенлеринден чая, гюндюзюнде гюнагьлар этмекден, тагьажжуд намазны баракатындан шо адам гюнагьлагъа гирмей. Шо гюн тагьажжудгъа турмагъан бусанг, этип къойма болагъан гюнагьларынгдан, шо гече сен туруп тагьажжуд намаз этип, Аллагьны алдына токътап, шо намазларынгны да къылып, дуалар да этмекни баракатындан шо гюн сени Аллагьу Таала сакълажакъ деп айта, сен оьзюнгню напсынга, шайтангъа тынглап гетип къалма болагъан гюнагьларынгдан, шо гюнагьлардан гери урагъан хасияты бар тагьажжуд намазны. О саялы, къардашларым, женнетлеге, иншааллагь, Аллагьны саламына къаршылай туруп, женнетлеге парахат кюйде, амин кюйде гирежек деп айта, гече тагьажжуд намазланы юрютюп, даимчилик этип юрюген гиши. Имам Тирмизи гелтирген гьадиси бар Абдуллагь ибну Саламдан, радияллагьу ангьу. Кимдир Абдуллагь ибну Салам? Ким биле, Абдуллагь ибну Салам ким болгъан? Абдуллагь ибну Салам Мадинадагъы жугьутланы шу динчи алимлери, кешишлери бола деп айта, кешиш алимлеринден жугьутланы. Уллу алими болгъан, бары да жугьутланы алимлери оьзюгер тынглайгъан. Орусча раввин деп айтамы олай адамгъа. Раввинлени де лап да башчысы. Абдуллагь ибну Салам, радияллагьу ангьу. Баягъы Абдуллагь ибну Салам бек Тавратны да билеген адам, Тавратны да охугъан адам, Тавратда Мугьаммат пайхаммар, ахырынчы пайхаммар чыгъажакъ деп де охугъан адам. Баягъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа гелген заманда, биринчи гелген заманда деп айта. Бу гьали хабарлай тура оьзю. انجفل الناس إليه، أي أسرعوا إليه. Халкъ оьзюгер багъып чапды дей, пайхаммаргъа багъып. Расулуллагь Мадинагъа гелген заманда халкъ сююнюп пайхаммардан, Мадинада иман салгъан муъминлер Расулуллагьгъа багъып чапдылар дей. فكنت فيمن جاءه، шо пайхаммарны гёрмеге деп айтып, шону къарамагъа, къаршыламагъа деп айтып чыкъгъанланы арасында мен де бар эдим дей. فلما تأملت وجهه واستنبأت عرفت أن وجهه ليس بوجه كذاب. Мен, деп айта Абдуллагь ибну Салам, пайхаммарны бетине къарадым дей. Кёп оьлчевлер, пикрулар этип, ону тергевлер этип къарадым дей бетине. Адам биревню бетин къарагъан заманда гёреген кюю бола. Ола, шу адам яхшы, гючлю аферист деп айтып эсине геле. Ола, шу адам кёп берекетли, яхшы адам деп де ойлаша, биревню бетин гёрсе. Шо саялы бу Абдуллагь ибну Салам айта, Расулуллагьны бетине къарадым дей мен. Расулуллагьны бетине мен тергев этип къарагъан заманда, ола, шу ялгъанчыны бети тюгюл экенин англадым деп айта. Баягъы Мадина агьлулар, мушриклер, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам каззаб, ялгъанчы, сигьручу деп айтып кёп тюрлю атлар сёйлеген. Расулуллагьны гёрген заманда мен англадым дей ону бетинден ялгъанчы тюгюл экенни шо адам. Гьали энни къарагъыз. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламдан мен биринчи шону гёргенден сонг, шону авзундан мен биринчи эшитген сёзлерден болду дей. Расулуллагь айтды дей халкъгъа багъып: «يا أيها الناس، أفشوا السلام، وأطعموا الطعام، وصلوا الأرحام، وصلوا بالليل والناس نيام، تدخلوا الجنة بسلام». Расулуллагь айтды дей саллаллагьу алайгьи васаллам: «Гьей халкъ, саламны яйыгъыз бир-биригизни арагъызда. Бир-биригизге кёп салам беригиз. Саламны яйыгъыз. Халкъгъа аш ашатыгъыз. Халкъгъа аш ашатмакъ кёп савап иш экенин Расулуллагь англата тура. «Адамланы ашатыгъыз», — дей. «Къардашлыкъны юрютюгюз», — дей. «Ва туруп гечелерде, башгъа халкъ юхлайгъан заманда туруп гечелерде тагьажжуд намазлар да къылыгъыз», — дей. «Сиз женнетге амин кюйде, сав-саламат кюйде женнетлеге гирежексиз барыгъыз да», — дей. Машаллагь. Абдуллагь ибну Салам, шо жугьутланы лап башчысы, ахырда ислам динге де гелген, Расулуллагьны гёрюп, огъар иманны салгъан. Огъар иман салгъынчагъа биринчи оьзю гёрюп, Расулуллагьдан эшитген сёзлерин, сёйлеген зат да гьадис болуп, бизин китапларыбызда охулуп юрюй. Гёресиз чи. Расулуллагьны мен биринчи, бу ислам динге гелгинче заманы бу. Расулуллагьны биринчи гёрген заманда сёйлеген сёзлери шу сёзлер эди. Имам ат-Табарани, яхшы иснад булан гелген гьадисде айтыла дей, ан Абдиллагь ибни Умар радияллагьу ангьума, Умар асгьабаны уланы Абдуллагьдан радияллагьу ангьума, ани набийи, пайхаммардан саллаллагьу алайгьи васаллам: «إن في الجنة غرفا يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها». Женнетде бир къалалар бар. Оьзюню къыр ягъындан къарагъан заманда ичи гёрюнеген. Ичинден къарасанг, къыр якъ гёрюнеген бир айрыча бек арив, ажайып уьйлер бар женнетде деп айтды дей пайхаммар асгьабалагъа бир гюн. Саллаллагьу алайгьи васаллам. Олеге салават салма унутмагъыз. Асгьабаланы арасында Абу Малик ал-Ашъари радияллагьу ангьу сорады дей: «لمن هي يا رسول الله؟ Олар кимлеге онгарылгъан, кимге болажакъ о къалалар, уьйлер?» — деп айтды дей. О заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей: «لمن أطاب الكلام وأطعم الطعام وبات قائما والناس نيام». Аллагь шоланы онгаргъан, сёйлеген заманда арив, илиякълы, йымышакъ, арив сёзлер сёйлеген. Неге тюгюл эсе бусурман гишиге не урушмакъ, не къаргъамакъ, не эрши нас сёзлени къолламакъ, муъмин гишиге къыйышагъан затлар тюгюл. О саялы муъмин гиши нечик болма герек? Муъмин гишини авзундан арив, йымышакъ, лайыкълы, эдепли сёз чыкъма герек. Расулуллагь айта саллаллагьу алайгьи васаллам: «Шо къалаланы Аллагь онгаргъан, — дей, — сёзюн арив этген гишиге, халкъгъа ашындан ашатгъан гишиге, ва гечелерде туруп намазлар къылгъан, тагьажжуд намазлар къылгъан, гечелерин тирилтген, оьзге халкъ юхлайгъан заманда. Муна шу адамлагъа онгарылгъан къалалар шулар», — деп айтды дей пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Аллагь бизге де насип этсин, я Аллагь. Ибну Гьиббандан гелген гьадис, Абу Гьурайратдан رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، إني إذا رأيتك طابت نفسي وقرت عيني، أنبئني عن كل شيء. Абу Гьурайрат айта, радияллагьу ангьу: «Я Расулаллагь, — деп айта, къарагъыз бу сёзлени татлисине, — мен сени гёрген заманда мени юрегим ачылып, гёнгюм ачылып, бир уллу юрегиме сююнчлюк гелип къала». Абу Гьурайрат айта, радияллагьу: «Сени гёрген заманда юрегим ачыла, нафсым, гёзлериме сююнч геле», — деп айтгъан. «Я Расулаллагь, саллаллагьу алайгьи васаллам, бары да затны гьакъындан магъа бир хабар бер», — деп айтгъан. «Бары да затны гьакъындан». Расулуллагь айтгъан, саллаллагьу алайгьи васаллам: «Бары да зат яратылынгъан сувдан», — деп айтгъан. «Бары затны гьакъындан жавап, хабар бер», — дей чи дагъы. Расулуллагь айтгъан: «كل شيء خلق من الماء». «Бары да затны Аллагь сувдан яратды», — дей. «فقلت», — мен дагъы да айтдым дей: «أخبرني بشيء». «Я Расулаллагь, магъа бир хабар бер бир затны гьакъындан. إذا عملته دخلت الجنة. Оьзюню мен этип юрюген заманда женнетге гирер йимик бир яхшы амалны магъа айт», — дей. Я Расулаллагь. Къардашларым, бу сагьат сиз Пайхаммар булан ёлукъгъан бусагъыз, саллаллагьу алайгьи васаллам, Расулуллагьгъа шо соравну берген бусагъыз: «Я Расулаллагь, мен оьзюню этген заманда женнетге гирер йимик магъа бир амалны уьйрет», — деп айтып, сиз сорав берген бусагъыз Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи васаллам, Расулуллагь сизге, бизге, барыбызгъа да нечик жавап бережек эди, тынглагъыз. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи васаллам: «أطعم الطعام، وأفش السلام، وصل الأرحام، وصل بالليل والناس نيام، تدخل الجنة بسلام». Сен халкъгъа ашынгдан ашат, халкъны арасына саламны яй, дос-къардашлыкъны юрют, гечелерде туруп тагьажжуд намазлар къыл, оьзге халкъ юхлайгъан заманда, сен женнетге гирежексен сав-саламат кюйде, пап-парахат кюйде. Гёрдюгюзмю? Онда айтгъан эди, сав-саламат кюйде нечик гирейик деп. Мунда айта тура, оьзюню этген заманда женнетге гирер йимик амалны уьйрет деген заманда да, шо заманда да шо жавапны берди дей Пайхаммар. Гёрдюгюзмю? Оьзюню этген заманда женнетге гирер йимик амалны уьйрет дегенде, шо амалланы уьйрете тура, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялгъа деп айта, муъмин гишилени сыйлылыгъы, абурудур дей, дюньяда да, ахыратда да тагьажжуд намазлар къылмакъ булан, гечелерин ибадат булан оьтгермек булан болажакъ дей сыйлылыгъы муъминлени дюньяда да, ахыратда да. Имам Табарани гелтирген арив иснады булан гьадисни, Сагьл ибну Саъдан радияллагьу ангьу قال: «جاء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم». Бир гюн Жабрайыл малайик гелди дей Пайхаммарны янына, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Олеге салават салыгъыз. فقال, айтды дей: «Я Мугьаммад, саллаллагьу алайгьи ва саллам, عش ما شئت فإنك ميت، واعمل ما شئت فإنك مجزي به». «وأحبب من شئت فإنك مفارقه، واعلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل، وعزه استغناؤه عن الناس». Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Жабрайыл малайик шулай сёзлени сёйлей. Айта: «Я Мугьаммад, — деп айта, — саллаллагьу алайгьи ва саллам, сен сюйген чакъы яша шу дюньяда, ахырында сен оьлежексен. Нечакъы узакъ яшап къалсанг да, бир гюн, къачан буса да, тез буса да, геч буса да, сен оьлежексен. Сен кимни сюе бусанг да сюй, сен сюйген адамлардан айрылмай къалмажакъсан. Оьлюм бар дагъы халкъдан айыра, яп-янгыз къоя къабурну ичинде. Сен сюйген амалынгны этип юрю, сен этген амалынга гёре сагъа жаза берилмей къалмажакъ. Яхшы буса яхшы жаза, яман буса яман жаза». Расулуллагьны яман амалы ёкъ, бары да яхшы. Башгъаланыки болуп къалма бола, яхшысы да, яманы да. Не сюйсенг де амал этип юрю, сен юрюген амалынга гёре жаза берилежек сагъа деп айтгъан. Сонг ахырда Жабрайыл малайик айтгъан: «Муъмин адамланы сыйлылыгъыдыр, — дей, — ону гече туруп тагьажжуд намаз къылмакъны ичинде». Муъмин адам сыйлы болма сюе буса, абурлу болма сюе буса, дюньяда, ахыратда да шо адамгъа сыйлылыкъ геле дей, гечелер туруп тагьажжуд намаз къылмакъ булан. Ва муъмин адамны оьрлюгю, бийлиги дей, халкъгъа харлы болмай яшамагъа. Имам Байгьакъи рагьимагьуллагь гелтирген гьадисинде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан дей: «أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل». Мени умметимдеги лап да ашрафлар, сыйлылар кимлердир? Оьзлер Къуранны гёнгюнден билген гьафизлер де, гечелерде туруп къиямул лайл этип, намазлары къылып, тагьажжуд намазлары къылып, гечелерин ибадатда оьтгерген адамлар, шулар мени умметлерими ашрафлары дей, сыйлылары дей. Сонг да, къардашларым, бир заманда да деп айта, тагьажжуд намаз къылгъан адам къуру къалмас дей. Яхшылыкъдан, берекетден, муратларына етишмекликден къуру къалмас дей тагьажжуд намазлар къылагъан адам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисин гелтире имам ат-Табарани Ибну Масъуддан радияллагьу ангьу: «قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما خيب الله امرأ قام في جوف الليل فافتتح سورة البقرة وآل عمران». Бир заманда да Аллагь кютюр этмес, муратсыз, муратларын битдирмей къоймас. Аллагьу Таала пашман этмес олай къулун, оьзю гече туруп, Суратул Бакъараны да охуп, Али Имранны да охуп, шоланы охугъан адамны Аллагь зая къоймас деп айта. Ай, гьасилул калам, Къуранны охугъан адам. О саялы, къардашларым, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны асгьабалары да гече къылагъан намазларында Къуранын кёп эте болгъан. Къуран охумакълыгъын ракатларда узакъ эте болгъан. Бизин нечесе имамларыбыз бар, уллу имамларыбыз, имам Абу Гьанифа йимик, имам Шафии, башгъа уллу имамларыбыз гечени ичинде бир Къуранны айландырып чыгъа болгъан. Намазны ичинде, тагьажжуд намазны ичинде. Нечик Аллагь берген баракат. Заманны ичинде заман ярата дей Аллагь оьзюню валилерине. Заманны ичинде заман ярата. Башгъа адам индемейине алып тутуп охуп чыкъса да, гечени узагъында савлай Къуранны битмей къалмагъа бола. Амма олар буса намазда къыла, ракатларда къыла, рукугъа бара, суждагъа бара, онда дуалар да эте, савлай Къуранны охуп битмеге де Аллагьу Таала олагъа тавфикъ да бере. Шо башгъалагъа да шо 4-5 сагьат, шолагъа да 4-5 сагьат. Башгъалар шондан ярты Къуранны да битмей, олар буса савлай Къуранны айландырып чыгъа, намазда къылып да чыгъа. О нечик бола дегенсен, болуп бола. Аллагьу Таала бир къулуна шо бир баракат, тавфикъ берген заманда, шо тавфикъы булан, Аллагьу Тааланы берекети булан заманны ичине заман да яратып, заманны ичине баракат да салып, шо аз заманны ичинде буса да савлай Къуранны намазны ичинде охуп, айландырып охуп бите болгъан шолай уллу имамларыбыз болгъан. О саялы, къардашларым, гечелер туруп намазлар къылагъан адамлар Аллагьдан гелеген рагьматлагъа оьзюню салагъан адамдыр дей. Аллагьны рагьматы оьзюне етишсин учун оьзю рагьматлагъа чомулагъан адам дей. Имам Тирмизи гелтирген гьадисинден бугъар токъташдыра туруп, гелтирген гьадиси бар Амр ибну Абасатдан, رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم. Бу Амр ибну Абасат Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны айта туруп эшитген: أقرب ما يكون الرب من العبد في جوف الليل الآخر. Лап да бек Аллагьу Таала оьзюню къулуна лап да ювукъ болгъан вакътиси дей Аллагьу Тааланы. Къарагъыз, мунда къул Аллагьгъа ювукъ болгъан вакъти деп айтмай. Аллагьу Таала оьзюню рагьмусу булан, рагьму булан къарамакълыгъы булан, гюнагьларын гечмакълыгъы булан лап да къулуна ювукъ болгъан вакътиси гечени ахыры вакътисиндедир дей. Гечени ахыргъы вакътисинде Аллагьны къулу Аллагьу Тааланы алдында эретуруп дуалар, тагьажжуд намазлар къылагъан вакътисидир дей. Эгер де сен гючюнг чатса, сени гючюнг чатса, Аллагь оьзлени шо вакътиде эсгерегенлерден болмагъа гючюнг чата буса, шолайлардан болмагъа гьаракат эт деп айтгъан дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Шолай айта туруп эшитдим дей. Аллагьу Таала оьзлеге ювукъ болагъанлардан, рагьмусу булан Аллагь къарап, гюнагьларындан гечегенлерден болма сюе бусанг, гечени ахырында тагьажжуд намазлардан къылагъанлардан болмагъа гьаракат эт дей. Дагъы да, къардашларым, шо гечени уьч пайындан ахырынчы, уьчюнчю пайы бек сыйлы деп айтдыкъ чы. Гьали огъар гьадис, муна, имам Бухари, Муслим гелтирген гьадис, огъар ишара эте. Абу Гьурайратдан гелген гьадисинде Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан дей: ينزل ربنا كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر فيقول من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. Гечени уьч пайындан бир пайы къалгъан заманда ер юзюне, кёкню юзюне Аллагьу Таала тюшедир дей. Аллагьу Таала тюше, гётериле деген зат Аллагьгъа лайыкълы тюгюл. Биз о акъиданы китабында охуп гетдик чи, Аллагьны ери ёкъ, Аллагьгъа ер токъташдырма ярамай, тербене, тербенмей деген затлар Аллагьгъа лайыкълы тюгюл. Бу гьадисни тюз англамагъанлыгъындан кёп адамлар тюп терс ёлгъа тюшген. Гьадисни маънасын тюз берип бажармагъангъа. Баягъы Аллагьу Таала тюше деген заманда не зат тюше? Аллагьу Таала тюшмеге, гётерилмеге, бар зат Аллагь оьзю яратгъан. Къайда тюше, къайда гётериле? Аллагьу Таала къаркъаламы гётерилеген, тюшеген? Субгьаналлагь. Аллагьу Таала тюше деген заманда англама герекбиз, Аллагьны рагьматы тюше. Не де Аллагьны буйругъу булан бир малайик тюше, оьзю халкъгъа багъып айтагъан: Аллагьдан гечмакъны тилегенлер ёкъму? Мен шолардан гечейим. Аллагьу Таалагъа дуа этегенлер ёкъму? Аллагь оьзлени дуаларына жавап берсин, бермакъ учун Аллагьдан тилейгенлер ёкъму, тилегенлерин бермакъ учун деп айтып, шулай, не де Аллагьу Таала оьзю къулларына багъып, Аллагь оьзю айта, рагьматын тюшюрюп инсанлагъа, не де Аллагьны буйругъу булан бир малайик шу сёзлени сёйлей деп айта гьар гече, гьар гече. Гечени уьч пайындан бир пайы къалгъан вакътиде. О саялгъа, магъа тилегенлер ёкъму? Тилегенин берейим дегенлени ичинде боласан сен, гече турсанг, дуа этсенг, Аллагьым, мени гюнагьларымдан геч деп тилесенг, яхшы дюнья ахыратынга бир яхшы муратларынгны тилесенг, не боласан? Шу дуа оьзлеге тийгенлерден, шу Аллагьу Таала рагьму булан къарап, дуа этегенлер ёкъму, жавап берейим дегенлени ичине сен де болажакъсан, иншааллагь. Аллагь барыбызгъа насип этсин. Гечелер туруп, тагьажжуд намаз къылагъан адамлар Аллагьу Тааланы кёп эсгереген эргишилер, кёп эсгереген къатынгишилени тайпасындан болажакъ деп айта. Имам Абу Давуд гелтирген гьадиси бар Абу Гьурайратдан ва Убай ибну Каъбдан رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أيقظ الرجل أهله من الليل فصليا أو صلى ركعتين جميعا كتبا من الذاكرين والذاكرات. Эгер де бир гече уянса деп айта бир эргиши, уянгъан заманда оьзю уянып къалмай, барып къатынын да ким уятса, шолар эккиси де, я да жамаатман, я да айры-айрыча, бизин мазгьабда айры, жамаатман къылма гёрсетмей тагьажжуд намазланы да, витруланы да Рамазан айдан къайры. Рамазан айда тагьажжудланы да жамаатман гёрсетилмей, витрудан къайры. Башгъа мазгьабларда ихтияр бар жамаатман гечеги намазланы да къылмагъа. Эгер де шолар эккиси де намазлар къылса, не де оьзю айрыча къылып, о да айрыча къылып, не де бирче къылса да, шолар эккиси де, эккиси де кимдир? Башлап уянгъан эргиши де, оьзюню агьлюсюн уятгъан адам, о да, оьзюню агьлюсю де, экиси де Аллагьны кёп эсгергенлерден, эргишилерден, Аллагьны кёп эсгерген къатынгишилерден экиси де болажакъ дей. Шолардан саналажакъ дей шолар. Дагъы да, къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, адам оьзю гече уянгъан заманда къатынын да уятамса, шогъар рагьмат да борч болажакъ, шогъар гечмеклиги де Аллагьны борч болажакъ деп айтып, шо маънагъа тюзлеген гьадисни Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан деп эсгере Абу Гьурайрат. Бу гьадисни гелтирген имам Абу Давуд рагьимагьуллагь. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: رحم الله رجلا قام من الليل فصلى وأيقظ امرأته، فإن أبت نضح أي رش في وجهها الماء، ورحم الله امرأة قامت من الليل فصلت وأيقظت زوجها، فإن أبى نضحت في وجهه الماء. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам шулай дуа этген. Аллагьны рагьматы болсун, Аллагьны рагьмусу болсун олай гишиге, оьзю гече туруп тагьажжуд намаз къылгъан ва оьзюню агьлюсюн де уятгъан тагьажжуд намаз къылмагъа. Эгер де къатынынг уянмай, гери уруламса, барып алып бир азгъына сув къолунга да, бетине сув чачып, уятгъан, юхлама къоймай. Шолай эргишиге Аллагьны рагьмусу болсун деп Расулуллагь дуа эте тура. Биз шекленебизми, Расулуллагь Аллагьны рагьмусу болсун деп дуа этген заманда Расулуллагьны дуасына Аллагь жавап бермей къойгъанмы? О саялгъа Аллагьны рагьмусу болсун. Рагьмусуну ичине геле рагьматы да, берекети де, гечмеклиги де. Бары да рагьму тюгюлмю Аллагь янындан? Аллагьны рагьмусу болсун деп дуа эте тура бизге, эгер де биз гече тагьажжуд намазгъа турсакъ, къатынларыбызны тагьажжуд намазгъа тургъузсакъ, турмай турамса, «Тур, тур, тур» дегенде турмаймса, барып азгъына сувну алып, бетине чачып, сувну чачмакъ булан уятып, шолай этген гишиге Аллагьны рагьмусу болсун дей. Дагъы да Пайхаммар айта саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Аллагьны рагьмусу болсун олай къатынгъа, оьзю гече туруп тагьажжуд намаз къылгъан ва оьзюню уьягьлюсюн, эрин де уятгъан. Эри уянмай турамса, барып эрини бетине сув да чачып да, чачмакълыкъ булан сама да, шону уятмай къоймагъан, уятгъан шолай къатынгъа да Аллагьны рагьмусу болсун», — дей. Гёрдюгюзмю? Эр де, къатын да бир-бирине болма герек кёмекчилер гьар бир яхшы амалгъа, гьар бир ибадатгъа. Эри оьзю тагьажжуд намазлар да къылып, къатыны эртен намазгъа да турмай къаламса, не болду ондан? Не болду ондан? Оьзю женнетге барып, къатыны къайда барса да къайырмайгъан эркек болмаймы? О саялы оьзю де турма герек тагьажжудгъа, къатынын да уятма герек тагьажжудгъа, эртен намазлагъа да тургъузма герек, яшларын да, барысын да. Шолай болма герек муъмин адам, оьзюню ожагъын, оьзюгер болгъан яхшылыкъ къатынына да ёрама герек, къатыны оьзюне болгъан яхшылыкъ эрине болсун деп айтып, огъар да ёрама герек. Гьали дагъы да имам Гьаким токъташдыргъан гьадиси бар, Абу Убайдатдан гелген, радияллагьу ангьу, къал: къала Абдуллагь ибну Салам. Къайтарып гелдик шо Абдуллагь ибну Саламгъа. Гёрдюгюзмю? Абдуллагь ибну Салам айта: مكتوب في التوراة. Тавратны бек биле болгъан чы да о. Тавратда язылгъан не? لقد أعد الله للذين تتجافى جنوبهم عن المضاجع ما لم تر عين ولم تسمع أذن ولم يخطر على قلب بشر ولا يعلمه ملك مقرب ولا نبي مرسل. قال عبد الله: ونحن نقرأها: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. Абдуллагь ибну Салам айта болгъан, Аллагьу Таала Тавратда айтгъан шулай сёзлери бар. Аллагь онгаргъан олай адамлагъа, оьзлер оьзлени къабургъаларын тёшеклерден айырып, гечелерде туруп, тагьажжуд намазлар къылагъан гишилеге Аллагь онгаргъан, оьзлени гёзлери бир де гёрмеген, Аллагь, женнетдеги Аллагь яратгъан уллу ниъматланы онгаргъан. Ва бир заманда да къулакълары эшитмеген тавушланы Аллагь олагъа онгаргъан. Бир заманда да инсанны юрегине гелме де гелмес йимик уллу ниъматланы онгаргъан Аллагьу Таала гечелерде туруп тагьажжуд намаз къылагъанлагъа деп, шулай язылгъан дей Тавратда. Огъар Аллагь онгаргъан затланы гьеч бир ювукъ болгъан малайиклер де билмес йимик, ва бир де Аллагь йиберген элчилер де билмес йимик уллу ниъматланы онгаргъан Аллагь олагъа деп язылгъан дей Тавратда. Ону сиз гертилигин билме сюемсегиз Къурандан, Къуранда да Аллагь айтгъан аяты бар чы дей, Абдуллагь ибну Салам охуй бу аятны. فلا تعلم نفس, гьеч нафс билмейдир. Ай, Аллагьу Тааланы разилигине етишген, Аллагь оьзюнден рази болгъан гьеч нафс билмейдир. ما أخفي لهم من قرة أعين, оьзлерини гёзлерини сююнчю болгъан уллу ниъматлар, онгарылгъан ниъматларны билмейдир нафс деп айта. Шолай уллу ниъматлар онгарылгъандыр Аллагь оьзлери рази болгъанлагъа деп. Муна гьана Къуранда да бар чы дей, Тавратда да шулай язылгъан эди деп эсгере болгъан. Имам Муслим гелтирген гьадиси бар Ибну Умардан, радияллагьу ангьума, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммарыбыз айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: لا حسد إلا في اثنتين. Гьеч инсангъа ярамас гишини гюллемеге эки езикден къайры, эки затдан къайры. Бирев биревню гюллемек гьарам. Гюллемек нечикдир? Вай я, бугъар Аллагь неге берген, магъа неге бермеген? Я Аллагь, шонуки де таямса эди шо байлыгъы, шонуки де таямса эди савлугъу, шонуки де таямса эди аривлюгю, шонуки де таямса эди Аллагь берген ниъматы. Шо гюллемек инсанны амалларын ашайдыр. Отгъа ташлагъан агъач нечик яллап ашаймыса, шо кепде яхшы амалларын ашай дей инсанны гюллемек. Гьали энди гюллемек гьарам чы. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: гюллемек ёкъ са динде эки езикден къайры. Ва эки ерде яраймы, я Расулаллагь? Ярай. Къачан ярай? Айта тура: رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار. Олай адамгъа гюллеме ярай дей: гьей Аллагь, магъа да шону йимик боламса эди деп. Ондан тайсын деп айтып тюгюл, ондан таямса эди деп тюгюл. Я Аллагь, шону йимик меники де боламса эди деп айтып гюллеме ярай дей. Кимни? Аллагь оьзюгер Къуранны гёнгюнден билмеге берген адамны гюллеме ярай дей. Оьзю шо Къуранны гюндюзлерде охуй, гече туруп тагьажжуд намазларда да охуй. Шо, я аман Аллагь, магъа да шолай бир Къуран болгъанмыса эди, Къуранны билемсе эдим гёнгюнден, оьзюню мен гюндюзлерде охур йимик, гечелерде тагьажжуд намазларда охур йимик шолай Къуранны билемсе эдим деп айтып, шолай бир яхшы гюллемек булан гюллеме ярай дей. О бир. ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. Дагъы да гюллеме ярай дей олай гишини, оьзюгер Аллагьу Таала гьалал мал да берген, ва о адам да оьзюгер Аллагь берген малны гечелерде де, гюндюзлерде де Аллагь ёлуна харжлайгъан. Я аман Аллагь, магъа да шолай бир гьалал байлыкъ да, бир мал да гелип, шону да мен къызгъанмай уьлешегенлерден болмагъа сюер эдим деп айтып, шолай гюллеме ярай дей. Я Аллагь, ондан гетсин, огъар къалмасын деп, огъар да къаргъап, ону да гюллеп, ондан тайгъанны да сююп, магъа болсун деп айтып гюллесенг, баягъы бар да яхшы амалларынг яллатасан, чиркитесен. Амма, я Аллагьым, шону йимик гьалал мал да болуп, мен де шону йимик болгъанмысам, мен де шону йимик уьлешежек эдим Аллагь ёлунда. Къарайсан, бир адам бек уьлеше, бек садакъа эте. Шолай бек садакъа этеген гишини гюллеме ярай. Мен де этер эдим, Аллагьым, мени де гючюм болгъанмыса деп, гюллеме яратагъан эки ер бар деп айтып эсгериле шу гьадисде. Гьали энди бу Къуранны неге эсгерди? Неге тюгюл эсе, гечелерде туруп Къуран охуйгъанлардан болгъанмыса эдим мен де деп айтып гюллеме ярай. Неге гече тагьажжуд намазгъа турасан, гече тагьажжуд намазгъа тургъанда Къуранны да къошуп охуйсан, Къуранны намазны ичинде. Къуранны лап да сыйлы, савабы кёп болгъан ери къачандыр? Къуран охумакъны къачандыр? Лап да сыйлы Къуран охумакълыкъ бола дей намазны ичинде охулгъан Къуран. Башгъа тюгюл. Намазны ичинде охулгъан Къуран — лап да сыйлы охулгъан Къуран. Булай айрыча охуп да боласан. Гече де охуп да боласан, гюндюз де охуп да боласан, айрыча да охуп боласан. Амма булай индемейине охуп къойгъан Къурандан эсе намазны ичинде охулгъан Къуранны савабы кёп деп айта. Сонгра, къардашларым, Аллагь бизге тавфикъ берсин, я Аллагь, юрютюп де бажармай къаламысакъ да ярай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, رواه ابن حبان في صحيحه. Пайхаммарыбыз айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, ким гече юхлама ятагъан заманда арив намазда жувунуп, намазда бар кюйде ятса, шону да, шо гишини къаркъарасыны да, опурагъыны да арасында бир малайик болар деп айта. Шо адам гече уянып йиберген заманда шо малайик дуа эте дей бугъар: «Аллагь, шу къулунгдан геч гьари, Аллагь. Шу юхлама ятагъанда намазы бар кюйде ятгъан эди, шундан геч», — деп малайик дуа эте дей сагъа, гече сен уянгъан заманда, эгер де ятагъан заманда намазынг бар кюйде ятдынг буса, намазда жувунуп. Дагъы да Ибну Аббасдан гелген риваятында Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «طهروا هذه الأجساد طهركم الله». Шу къаркъараларыгъызгъа сиз тазалыкъ этигиз, Аллагь сизин тазаласын. «فإنه ليس من عبد», гьеч бир Аллагьны къулу ёкъдур, «يبيت طاهرا», гече юхлама ятагъан заманда намаз жувунгъан кюйде ятагъан, «إلا بات معه في شعاره ملك», ону опуракълыгъында, опурагъында, яда опуракъмыса опуракъ, уьстюндеги юбургъанмыса, одеялмыса одеялында, оьзюню къаркъарасыны арасында бир малайик бола дей. Онг якъгъа, сол якъгъа гечени узагъында бурулмас дей. О малайик оьзюгъар дуа этип тюгюл эсе: «Аллагьым, шу палан къулунгну гюнагьындан геч. Юхлама ятагъанда намазы булан ятгъан эди», — деп айтып, шулай дуа этедир дей шо малайик. Сонг да, къардашларым, дагъы да шо башгъа гьадисинде бар: намазы бар кюйде ятгъан саялы, гече уянгъанда не тилесе де, шо тилевюн Аллагь бермей къоймас дей. Намазы булан ятагъанда ятгъансан, сонг гечени узагъында, гечени аралыгъында не зат уянып сен тилеп къойсанг да, тилегенинг Аллагь бермей къоймас дей. Гьали энни, къардашларым, гече тагьажжуд намазгъа ният этдинг, ула, бугюнден сонг, Аллагь буюрса, тагьажжуд намаз къыламан деп. Гьали ният этдинг, ятагъан заманда турарман деген къаст булан ятдынг. Огъар гёре гьазирлигингни де гёрдюнг, будильникни салдынг, къатынгъа салдырдынг, къатынгъа айтдынг: «Сен турсанг, мени тургъузарсан, мен турсам, сени тургъузарман», гьа? Ондан сонг да турдугъуз. Бир ай юрютдюнг, эки ай юрютдюнг, бир гюн гече буса юхлап къалдынг. Бир затны да эшитмединг, бир затны да билмединг, юхлап къалдынг, тагьажжуд намазгъа туруп болмай. Эртен намазгъа уянып къалдынг индемей. Тагьажжудунг гетди. Не бола? Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «ما من امرئ تكون له صلاة بالليل فغلبه عليه النوم إلا كتب الله له أجر صلاته وكان نومه عليه صدقة». رواه مالك وأبو داود والنسائي. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: бир гишини юрютюп турагъан бир тагьажжуд намазлары бар эди буса, уянып, гьар гече уянып юрютюп турагъан. Баягъы бир гече юху басып оьзюню, салгъан будильникни де эшитмей, къатын тургъузма сюе, сув да чача, бир затгъа да уянмай. Не де оьзю къатын да къошулуп юхлап къалгъан. Гьа, не бола? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: шо оьзю юху басып, уянып болмай, тагьажжуд намаз къылынмай къалды буса дей, Аллагьу Таала шогъар гече туруп тагьажжуд намаз къылмакъны савабын камил кюйде язажакъ дей. Ва шону юхлап къалмакълыгъы да, тагьажжуд намаз къылмай, шогъар бир садагъа болуп къалажакъ дей. Машаллагь. Садагъа кимик язылып къала. Ай, сен гече туруп тагьажжуд намаз къылмадынг, шо тагьажжуд намаз къылмасанг да, Аллагьу Таала биле чи, сен туруп уьйренгенсен. Бола-бола туруп, биле-биле туруп, сен тагьажжуд намазгъа юхлап къалмайсан. Амма бу гезик юхлап къалдынг. Шо гече туруп къылагъан тагьажжуд намазынгны савабын Аллагь сагъа садагъа этип берип къоя. Сен гече юхлап къалсанг. О саялгъа шону юхусу шогъар садагъа бола дей, Аллагь янындан сени бир юхлама къойгъан. Сагъа тагьажжудну савабын да берип, сени Аллагь шо гече юхлама къойгъан болуп токътайсан. Садагъа Аллагь янындан. Сонг да, къардашларым, Фазл ибну Ияз радияллагьу ангьу, рагьимагьуллагь, уллу алимлерден, валилерден бириси. Бу айта, бу айта: «إذا لم تقدر على قيام الليل وصيام النهار». Сен гечелерде туруп тагьажжуд намазлар къылмагъа да бажарылмаймыса сеники. Гюндюзлерде заманда бир сама сюннет оразаны сёйлей дагъы бу. О гюндюзлерде ораза тутмагъа да бажарылмаймыса, сен бил дей, «فاعلم أنك محروم قد كثر خطاياك». Сен магьрум адамсан. Сен магьрум болмакъны себеби, сени гюнагьларынг кёп болмакъны себебинден магьрум къалгъан адамсан. Сен бил шону деп айта. Сен эгер де гече тагьажжудларгъа да уянмаймысан, гюндюзлер оразалар да тутмаймысан. Ону маънасы не болду, къардашлар? Ону маънасы болду: инсан гече тагьажжуд намазгъа турмакълыкъ инсанны бир Аллагьдан гелген рагьмусу, сыйлылыгъы. Амма инсан тагьажжудгъа турмай къаламыса, инсан гюндюз вакъти этген бир гюнагьланы себебинден тюгюл эсе, тагьажжуд намазланы къылмай къоймас деген. Къарагъыз, имам Гъазалиге, рагьимагьуллагь, бир гиши гелип сорагъан: «Гече туруп болмайман, не этейим?» – деп айтгъан огъар. Имам Гъазали огъар айтгъан: «قيدتك ذنوبك, сени гюнагьларынг сагъа бугъавлар салгъан», – деп айтгъан. Гюнагьларынг къоймай тура сени гече тагьажжудгъа къылмагъа. Тагьажжудлагъа турмагъа, тагьажжуд къылмагъа гюнагьларынг къоймай тура сени деп айтгъан. Гюнагьлар къоймаймыса, не этме тарыкъ? Гюнагьлардан тавба этме тарыкъ. Я Аллагьым, шо мени тагьажжудгъа турмагъа къоймайгъан шо гюнагьымдан тавба этдим, Аллагь. Шо гюнагь не гюнагьдыр? Палан сама гюнагь тюгюлмю экен? Гюнагьларынгны эсге аласан. Шо гюнагьдан тавба этдим. Дагъы шону этмежекге къаст этдим. Шу гюнагьдан тавба этдим. Палан гюнагьдан тавба этдим. Билеген чакъы гюнагьларынгны айрыча тутуп тавба эт. Билмей турамысан, я Аллагьым, шо тагьажжуд намазгъа турма къоймай турагъан гюнагьымдан тавба этдим, Аллагь. Шо заманда, иншааллагь, гюнагьынг гечилсе, бугъавлар да тайса, къолларынгдан, аякъларынгдан, юрегингден хантавлукъ да тайса, иншааллагь, тагьажжудгъа турагъанлардан болажакъсан. Аллагь насип этсин барыбызгъа. Суфьян Саври, рагьимагьуллагь, бу айта: «Мен, – деп айта, – 5 ай къалдым, – дей, – тагьажжуд намазгъа туруп болмай бир этген гюнагьымдан. Бир гюнагь этген эдим, – деп айта. – Шу бир гюнагьымны себебинден 5 ай тагьажжуд намазгъа туруп болмай къалдым мен, – деп айта. – Мен этген гюнагьымны да мен билемен, – дей. – О гюнагьым да бир керен мен бир йылайгъан гишини гёрдюм, – дей. О адам йылай эди, – дей. – Мени эсиме гелди, – дей, – шо адам юрекден, Аллагьдан къоркъуп йылайгъан адам тюгюл, гёземеллик этип йылай деп айтып юрегиме гелген эди, – дей. Къарагъыз, муну гюнагьы не гюнагь болгъан. Йылайгъан адамны гёрген, я шо адам гёземеллик учун йылай деп айтып ойлашгъан. «Шо мен этген гюнагьымдан, – дей, – 5 ай къалдым, – дей, – тагьажжуд намазгъа гече уянып болмай». Гёрдюгюзмю? Гюнагьлар тагьажжуд намазлагъа турма къоймай къоя деп айта. О саялы тагьажжуд намазгъа турмай къыйын болуп турамыса, гюнагьлардан тавба этме герек. Дагъы да ахырында, дагъы да шу Аллагьу Тааланы вали болгъан вали къатын деп айта дагъы, вали къыз, вали къатын деп сёйлей чи. Шолайлардан бириси болгъан Рабиатул Адавия. Бек Аллагьгъа берген вали къатын болгъан. Баягъы Рабиатул Адавия гьар гюнюнде, гечесинде бары да ракаатларын санагъан заманда 1000 ракаатгъа етише эди деп айта намазлары. Сутканы ичинде къылагъан намазларын санагъан заманда 1000 ракаат намаз къыла болгъан Рабиатул Адавия. Ва огъар айтгъан заманда: «Машаллагь, кёп къыласан», – деп айтып, ону хабары чыкъгъан заманда оьзюню къыйнына, о айтгъан: «Мен шу ратибатланы къылмайман, – деп айтгъан, – уллу саваплар болсун деп айтып, шу саваплар, яни, озокъда, савапны бирев де гери урулмай, савапны сюймейген адам ёкъ. Магъа шу 1000 ракаатгъа кёп савап болсун деп тюгюл мени ниятым», – деп айтгъан. Къарагъыз ниятына. «Мени ниятым, – деп айтгъан, – тангала къыямат гюн бары да пайхаммарлар жыйылгъан заманда мени, бизин Мугьаммат пайхаммар алейгьиссалату вассаламны юрегин шат этмек учун, башгъа пайхаммарланы алдында пайхаммарыбыз сююнсюн учун, шу мени умметимдеги шу къатын гиши гюнню ичинде 1000 ракаат сюннет намаз къыла деп айтып, Расулуллагьны шат этмек учун къыламан шу намазланы», – деп айтгъан. Гёрдюгюз? Савап учун да тюгюл деп айтгъан. Къастым, мени къастым оьзге пайхаммарлар арасында шу бизин пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айрыча сююнсюн, шат болсун, оьзюню умметинден шулай 1000 ракаат намаз къылагъан къатын бар деп айтып, пайхаммарны шат этмек учун къыламан деп айтгъан. Саллаллагьу алайгьи васаллам. О саялы, къардашларым, бизге де Аллагь тавфикъ берсин шу тагьажжуд намазлагъа турмагъа. Дагъыдан да бек агьамият этип, аз эди буса кёп этип, кёп буса камил этип, шу тагьажжуд намазлагъа даимчилик этип юрюйгенлерден Аллагьу Таала бизин болмагъа насип этсин. Я Раббал аламин, я Архамар рахимин. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан бары да саваплар гиччи саваплар тюгюл эди, гёрдюгюз чю. «Женнетге гирежек, – деди. – Гьисап-суалны гёрмежек, – деди. Гюнагьлар чайылажакъ», – деди. Дагъы да бир гьадиси бар эди: «Сиз гечелер туруп тагьажжуд намазлар къылыгъыз, Аллагь сизин чархыгъызгъа савлукъ бережек», – деп. О саялы аврувлардан къутулма сюеген адам гечелер туруп тагьажжуд намаз къылсын. Тагьажжуд намаз инсанны къаркъарасыны аврувларын тайдыра. Оьзю билеген, билмейген, ачыкъ, яшыртгъын аврувларын Аллагь сав этежек, иншааллагь, тагьажжуд намазны баракатындан. Аллагь барыбызгъа да тагьажжуд намазгъа даимчилик этмеге тавфикъ берсин. Вассаламу алейкум ва рахматуллагьи ва баракатугь.